Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni ahi India a dinga jong kipah nikho ahilouva ahile, India a dinga jong hi thil phatah khat ana um e ti hi news a kona mu ahin, hiche chungchang ho hin seiu hitin, chule Indian history neocha jong ihet be theina diuvin tuni ahi houlimna hin neiu hitin. Hichea hi Egypt ten, Egypt hi ihet diu ahin, in joulang jongle a map ho jong hin veu hitin. Egypt hi Bible a jong min chetah Pharaoh lalna gam Egypt ahin. Hiche Egypt gam sunga lamkaipa hi India gam sunga ahungin, hichea hi amaho Indian lamkai ho toh hin meeting ana neiuvin. Hitia kihouna a chu India le Egypt hin phatsahna khat, appointment khat ana neiuve ti ahin. Hichea ana kihoulhah nau chu ipi ham itile, Egypt in agam sunga hi India a dinga gambeh neocha pe dinga hi phatsahna ana nei ti ahin. Tua hi 90, 80 a pat a 90% tobang hi, hitia chu confirm ahitan, 10% tobang hi, tua hi Egypt a kona hi iti hin pe diu ham ahilouleh hichea hi in bhara, gam a in bhara kipe ho tobang time a ho hin pe diu ham ahilouleh gambeh hi ajoh uva hitia chu India in sum apeh a akichoh ding ham ti ho hi confirm ahi naipon. Amaho hin rent a apeh tho diu ham ahilouva ahile permanent a akichohsah diu ham ti bou hi tuletua hetchet ahi naipon, hijongle Egypt ho hin tua hi India te hi agam sung uva India a dinga jong poimo tah vannoi leiset a lui chunga, tuilen tui chunga mi jousen lam alamlhah nau, hiche lai mun India in ana tup jing chu, tua hi Egypt te jong hin phatsahna aneiuvin, hitia chu India toh hin sign ho jong bol dinga hi phatsahna ho ana neitai ti ahi mu ahi. Mi khenkhat chun ahile Egypt le India hitia hi ahung kithukop uva ahile Israel iti ding ham tia jong hi mi tampin thudoh inei maithei u ahin, ajeh chu Israel in phat khat laiya chu Arab country ho toh hin kithokhom uva Israel hi attack ana bolin, Israel in jong hitia chu Egypt gam hi lentah ana lahpeh in, ana nungpeh kit ding ti chan geiya jong chu ihetsau ahin, hiche ho jong chu ihet theina diu ahilouleh hichea hi Egypt le India relation ahung hoi ahile India le Israel relation hi ichan geiya ahin tohkhah ding ham ti ho jong hi ihet themna diuvin hin seiu hitin. Hichea hi gah veleu chun masang laiya Egypt te hin hiche canal semna dinga jong hi nasatah a mi ho hi ana goi uva, ana mat uva, hitia chu lamlen ana semsah, tui lam ding hi ana semsah uve ti ahin. Hiche laiya chu tulai banga hi bulldozer ahilouva ahile machine manchah hoitah tah ho hi um behseh nailou, hitia chu mihem thahatna ana kisem ahin. Chule Pharaoh in jong hitia chu Mediterranean Sea a pat a Red Sea chan gei kijopmatna ding jong hi tui lam ho jong ana sem e ti ho jong chu mu ahin. Hiche ho jong chu hin seiu hitin, hichea hi article gah veleu chun, hichea hi Egypt in jong tua hi land ti chu gam India apeh dinga jong hi phatsahna ana nei ti ahin, ahinla hichea hi kasei ma banga chu iti apeh diu ham, India ten akichoh uva hitia chu atoupha diu ham ahilouva ahile amaho hin akum kum a hitia chu apeh uva, India te hin akum kum a alha a, ahilouleh akum a hi sum apeh tho diu ham ti vang hi tua hetchet ahi naipon, ahinla article jat chom chom ho jong hi gah veleu chun nasatah a hiche chungchang ho hi kisei ahi jeh a chu eiho jong India mi khat ihiuva ahile hiche ho jong hi ihet louva poimo ahin, exam ho vel a jong hung kidong thei thil ahi jeh a chu tuni a hi hiche chungchang hi houlimna neiu hite tia chu, hung kilheng ahin. Phat masa a jong chu, kum masa video kana semna chu Evergreen kiti long lentah khat hi, hiche Suez Canal a hi ana kitang den in, hiche jeh a jong hi long tampi akitang den in, hiche long lentah kitang den jong hi ni thum lang hita chu ana kitang den e ti a jong chu kana sei ahitai. Hiche va jong chu hiche Suez Canal mama, Egypt gam sunga canal asem nauva hi ana kitang ahi in, hiche va jong chu neokhat kana sei ahitai. Ahinla, ihet thei diu khat chu, masang laiya history neocha gasei leu hen, ahile hiche India le Egypt hi iti tu le tu a hung kitho mat kit jeng ham, Israel toh kitho a, Egypt le Israel kidou va ipi bol a tu a hi India toh Egypt hung kitho kit ham. Akhuti ahile Israel toh India kijop matna hi ichan ham khat atoh kha lou ding ham ti ahile, hiche ima ahipoi, hikhuti tah a India le Israel kikah a asetna ding jong hi ima umlou ahi. Ajeh chu tu le tu a hi ivet na ahile chun Israel le Egypt jong hi amani kikah a jong hi boina um behseh lou. Tu a hi Egypt in jong Israel a trade abol, Israel in jong Egypt a hi trade bol, hita chu amani jong hi friendly country type ma hi um u ahitan, hijeh a chu India le Israel relation hiche va hi atoh khana ding umlou ahi ti chu neokhat iga het theina diuva thumakai tobanga iga sei u ahin. Ahile India le Egypt tu a ahung kikhut jop kit lhon hi iti dan ham tulai tah a ti ahile hilou ahi. Hiche hi India le Egypt hi masanga patna hita chu ana kigop jing u ahin ti chu 1960 laiya jong chu hiche India te hi Egypt in ichan ham khat a hi ana kithopi u ahin. Hiche chu ihet theina diu khat chu India hin 1947 a independent amu ahitan, ahinla India gam sunga gam beh neocha hiche laiya Goa hi ihet diu ahin. Goa hi India gam ana hi nailou ahin, 1947 a India in independent amu vanga hi Goa hi ana mu nailou ahin. Goa hi Portugal hiche langa hi imu diu hen, Ronaldo umna lang, Ronaldo gam ho chu ahiuve. Amahon ana toupha u ahin. Hiche atoupha uva hi India jong hin independent amu vanga hiche gam beh neocha hi Portugal ten toupha jing u ahin. Hiche hi India in nung lahna dinga hi 1960 laiya chu Operation Vijay ti a hi ana bol uva, hiche va hi attack ana bol u ahin, hiche Goa lahna dinga hi ana pang u ahin. Hita chu gal ana sat u. Ana sat lai uva chu Portugal ho jong hin asepai ho hi hita hi ahin sol uva, hiche laiya hi hung lut dinga hi asol uva ahile, hiche va hi Egypt ten ana khah tanpeh uva. Hita chu Portugal sepai ho hi hiche lai hung lhung thei talou ahin. Ahung lhun theilou phatna chu India in hiche Operation Vijay chu success tah in hita chu hiche Goa gam hi ana lah ahi ti a jong chu mu ahin. Hiche va jong hi Egypt in important role ana bol ahin ti chu Egypt in jong ichan ham khat a India ana kithopina ho jong chu hiche laiya patna chu India le Egypt hi ana kithokhom jing u ahi ti ahin. Hiche laiya chu ahile, hiche laiya hung khelkhel louva, hiche langa kona ache a iti ham ti ahile, hiche langa kona mi tampin hiche Suez Canal hi akisem masanga chu, henge mi tampi hin akoi hijongle tuia kona, tui chunga kona thil alhoh uva ahile, hiche African gam hi abon ahitai, kivel ahitai, hung uva hiche lang ho hi ahin phah thei u ahin. Ahinla hiche lai jotna dinga chu a hapta a lutna, a khenkhat chu alha a jong lut ahin, along ahat louva ahile chun, akong ho hi ahung hat, a machine ahoi louva ahile chun lhakhat lhani lang jong hi hiche South Africa gam velna dinga hi hung lut ji ahin, hitahi i ga vet nai le chun neocha ahi vanga chu, a tui chung i hin jot ding le chun sautah hung lut ji ahin, hijeh a chu amaho Portugal ho jong hin India ten hiche lai attack abol tauve tia chu, hiche langa kona hung hen lang le alap lou diu ahin. Hijeh a chu hiche lai a hi hung ding agot nauva hitahi direct a hung hen lang le chun chomlou kah a hung lhung thei u ahin, hiche langa vel sanga chu hung lhung masa ding ahin. Ahinla hiche vai Egypt ten ana khah tan phat uva chu amaho hi hung lhung thei louva India ten Goa jong hi nomtah a ana lahpeh u ahitai ti chu hiche neokhat a history mi khenkhat in Egypt le India tua hung kithah jop pat ham tia jong hi i gel mai thei u ahin, hilou ahi, hiche India toh Egypt hi 1960 lai a pat na hita chu ana kijop to lhon ahi tia jong hi mu ahin, tua jong hi news jat chom chom a kimu dan a chu ahile India le Egypt kikah a trade relation ho jong hi 12 billion lang jong hi hung lhing vah ding ahitai ti chan gei a jong hi mu ahin, gam jouse hin tua hi India hi ahin kijoppi nom ahitan, ajeh chu India hi neutral a um ahin, mi kidouna lah ho a kona hi kichom khen ding ahinla, agam hi ichan hamkhat a suhhat ding ti hi India in jong ngaitona anei jing ahin, ahile tu chunga Egypt ten India gam kapeh diu nahiuve, gam kapeh ding nahiuve tia asei nau hi hoilai ham, ahilou le India in ipi Egypt gam sunga hi Gam ipi apoimo ham iti ahile, vannoi leiset a hi tua i sei ma bang uva chu tulai hi gam khat a kona gam khat a hi thil kithot teng le hin atamjo pi hi long, kong a kona hi hung kipo ji ahin, long ho ahilou le kong tileu hen akibang veve ahin, hiche long len tah tah ho a kona hi thil kithot nauva hita chu hung kipo ji ahin, Asian country, Indian Ocean hung lutna dinga hiche Mediterranean Sea a kona hiche lai hi ahin jot pau ahin, hiche lai mun hi Egypt ten asum muna pen u jong hi, chule hiche lai hi, lui, tui chunga kona, long a kona thil kithot aum teng le chun hiche lai lampi hi apoimo pen ahin, hiche lang African continent jouse gavel sanga chu mi tampi hin long a che ho jouse hiche lai ajot pau ahin, hiche langa kona che ho hihen lang, hiche langa kona hung ho hijongle abon uva hi, hiche lai mun hi ajot pa teitei u ahin, hijeh a chu hiche lai mun hi mun poimo tah ahin, hijeh a chu India jong hin ahithei ahile hiche lai lah a hi Egypt gam sunga hi len neokhat beh nei ding, hichea kona chu itiham khat a India in jong thil akilhoh vel a hijongle boina aum kha a hijongle avesui ding ti hi adei jing u ahin, hijeh a chu tu chunga India te tup le doi gam ho hi Egypt in jong phatsahna ana neitai tia chu mu ahin, India te hin hiche lai lah a hi amaho company, len khat hi sem a hita chu panlahna ding hi Egypt te jong hin phatsahna aneitai ti ahin, ahile mi khenkhat chun Pharaoh jong namin pha in, Pharaoh in hoilai ana sem ham ahilou le hiche Suez Canal pen hi Pharaoh in asem ham tia jong hi i gel mai thei uvin, hilou ahi. Hiche Suez Canal pen hi ahile Suez company ho hin ana sem u ahin, hiche hi naicha hung kisem doh nalai ahin, ahinla Pharaoh khang lai a chu hiche ga veleu chun map lang khat a i ga veleu chun hiche lai ho hi tui lampi ahin, hiche ho jong hi tui lampi ahin na, hiche ho jong hi Mediterranean Sea a pat na, hita hi hung long lutna Nile River tia jong kihe ahin, hiche ho a kona hi Pharaoh chun hita hi lampi ana lhun a, hiche lai a hi Bitter Lake kitina a hi hiche vai lhun lut ding, ban le hiche vai lhun lutna hita chu Red Sea hin hitoh kijop matsah ding ti hi ama plan ahin, ahinla hiche ho a hi long len tah tah ho che theilou ahi, long neocha cha ho vang chu ache thei in. Hijongle long lien tahtah ho hi tua hichea Suez Canal a che long ho hi che theilou ahi. Ahinla hichea Pharaoh in Pharaoh Canal tia jong hi het ahin, hiche Canal of the Pharaoh tia jong hi ana minvo ahin, hijongle hiche ana success tahtah theilou ahi. Ajeh chu mi tulai banga machine a kilai ahilou jeh a chu, aneo jeh a chu itiham khat na neldi gam ahin, hui ahung ha nun tengle neldi ho hin ana huhbing ji ahi, chuchu ahotdoh kit jiu ahi, tachu abol jiu ahin, ahinla ana success theilou jeh a chu 1960, 1969 tila vel a hi hiche Suez Canal hi hoitah hung kisemdoh pan ahi tia jong chu mu ahin, hichea kona hi, hiche lai lake hi ajop mat uva, hiche lake a kona hi, hitia hi jangkei a, amahon ana lhun uva, hitia hi canal chu um ahi ti hi mu ahin. Hetthem diu katahsan in, hiche mi khenkhat chun hiche Suez Canal jong hi Pharaoh in ana sem ahi tia jong chu asei jiuvin, hijeh a chu hiche teni kikah a hi i confuse louna diu le India le hiche Egypt jong hi tua hi hung kijop mat pat lhon ahipoi, masanga patna amani jong hin relation history ana um jing ahi. Hiche Suez Canal a jong hi Indian history tampi ana um ahi ti ho chu neocha iga hetthei na diuva hin sei thei u ahi. Chuchan chu ahin, ihetthem soh kei diu katahsan in, itiham khat na hiche chungchang a hi update ahung um kit na, India hi rent a apeh u ham, ahilou vai le permanent dinga akichohsah u ham ti ho jong hi update akimu kit na hijongle hiche ho jong chu abanei cha a hin sei kit diu ahi. Tuni Kuki channel ve jouse, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.